Bapa nande turang senina mejuah-juah, puji Tuhan, kita banci pulung nterem sendah 14 si online, mungkin jelmana lebih 14. Puji Tuhan. Temanta sendah e maka ersada guna kemenangen. Bahanna Keluaren 17 ayat 8 seh 16, mari sioge, iogeken kami jenda nari, banci kari siikuti arah Pustaka Si Badianta, bage pe arah layar enda. Ibenaken kami perang ras bangsa Amalek. Ayat 8, reh me bangsa Amalek merang bangsa Israel i Rapidim. Nina Musa man Josua, "Pilih piga-piga kalak dilaki guna erperang pagi ngelawan bangsa Amalek. Aku pagi tedis i datas uruk njemak ciken si isuruh Dibata kubaba." Ilakoken Josua bagi si iperentahken Musa man bana, e maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek, sedangken Musa, Harun, ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel. Tapi adi ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna ngangkat tan Musa. Bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Alu bage keri kal italuken Josua bangsa Amalek. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Suratkenlah turi-turin kemenangen enda gelah jadi peringet-ingeten. Kataken man Josua maka ateKu engkeriken kerina bangsa Amalek." Ipajekken Musa sada batar-batar ingan persembahen, janah ibahanna gelarna, "Tuhan kap panji-panjingku." Ayat 16, angkat meganjang-meganjang panji-panji Tuhan. Tuhan la banci lang terus erperang ngelawan bangsa Amalek seh rasa lalap. Enda me ogenta wari si sendah bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan. Maka, si pertama lebe, harus sieteh maka ise kin bangsa Amalek enda, maka bage bangsa Israel ndarat i Mesir nari, iserangna ia i Rapidim nina ndai. Maka idarami kami ndai, maka bangsa Amalek enda e me keturunen Esau. Adi sinin bas layarta enda, Esau enda e me kap senina Jakup. Jakup ras Esau enda kembar, cuman Esau enda anak sintua, ia leben si tubuh. Bapana Isak ras Ribka, bage pe bulangna Abraham, nandena Sarah. Jadi arah Esau enda me tubuh bangsa Amalek enda bagelah kira-kira. Adi bangsa Israel si 12 suku bangsa Israel, e keturunen Jakup. Jadi ise bangsa Amalek e, e me kap keturunen Esau. Adi sinin i bas Pustaka Si Badia, bangsa Amalek nina e, lit je tertulis i bas Ulangen 25 ayat 18 nina, "La ia mbiar ngenen Dibata, e maka sangana kote dingen latih iakapndu, iserangna kam pudi nari, janah ibunuhina kerina kalak si merap arah pudi." Arah sada ayat enda banci sinilai maka si pertama, bangsa Amalek enda e me kap bangsa si la mbiar ngenen Dibata. Enggo banci sibayangken, adi lit kita jumpa kalak si la mbiar ngenen Dibata, enggo pasti la bagi ukurta bagelah. Sipeduaken, "Iserangna kam pudi nari," nina. Jadi, arti "Iserangna kam pudi nari" nina enda iakap kami maka bangsa Amalek enda, aminna pe la ia mbiar ngenen Dibata, ia pengecut. Pengecut erkiteken la lebe nari serangna, pudi nari. Mungkin banci ka enda ikataken licik me bage kin. Ras sipeteluken, bangsa Amalek enda pembunuh. Enggo berarti, adi jumpa kita tetangganta alu sekalak pembunuh, lanai bo kuakap kita tenang nggeluh bagelah. E maka, iterangken i bas Keluaren 17 ndai, enggo ndai sibaca ayat 16b, "Tuhan la banci lang terus erperang ngelawan bangsa Amalek, seh rasa lalap," nina. Jadi, banci kataken bangsa Amalek enda e mekap musuh abadi Tuhan. Seh rasa lalap terperang Tuhan nandangi bangsa Amalek. Enda ndai ya, sekilas tentang bangsa Amalek, e maka si baca ndai kerna Musa, Harun, ras Hur. I ja kalak enda ndai kerjasama untuk melawan bangsa Amalek ndai i bas Rapidim. Tapi si terangken lebe jenda maka Musa, Harun ras Hur enda e maka keluarga. Baca kami ndai, darami kami ndai referensina, maka secara Alkitabiah memang Hur enda labo eksplisit kal ikatakenna maka ia dilaki Miriam nina. Tapi adi secara tradisi Yahudi, Hur enda e maka dilaki Miriam. Miriam enda kaka Musa ras Harun, ia sintua kalak enda. Jadi, banci sikataken adi bas kita kalak Karo, Musa, Harun, ras Hur enda e maka sada keluarga. Jadi, Hur enda silih Musa ras Harun. Bage me ia. Jadi, seterusna ka, ersada guna kemenangan, mengandalken Tuhan. I ja ndai kalak enda ndai maka isuruh Tuhan ku datas bukit, janah maba sada tongkat. Si bahas ndai sendah lit dua akap kami. Si pertama, lit masalah. Si peduaken, lit solusi. Gundari si pertama lebe, masalahna kai kin? Masalahna e maka bangsa Amalek. Sieteh maka adi gundari mungkin lanai sijumpai bangsa Amalek, tapi ciri-ciri bangsa Amalek e megati kal sitemuken bas kegeluhenta. Bagi tidak takut akan Tuhan nina, i ja adi pernah mbaru-mbaru enda si nin berita maka lit marga Pasaribu ndai bunuhna ndeharana, ence katakenna ia irampok, padahal ia munuhsa, enggo bersandiwara ia. E ciri-ciri si lakap mbiar ngenen Dibata e. Ence si peduaken menyerang umat Tuhan, e pe ciri-ciri bangsa Amalek ndai. Si la takut akan Tuhan, i ja bas kegeluhenta pe, bas Antapani mbaru-mbaru enda larangna ibadah. Mungkin secara garis keturunan labo bangsa Amalek ndai, tapi perbahanen bangsa Amalek ndai jaman si nai terulang i bas jaman si genduari enda, tahun 2025. Ence seterusna ka, e mekap menghina, meremehkan Tuhan. Adi sinin lit sada pendeta jadi ustad, kai nina, "Adi payo kin Yesus Tuhan, maka nca aku ceramah bas mimbar enda nari mate aku," nina. Kepeken si terjadi, nderbih mate ia. Memang labo pada saat e ia mate, pada saat katakenna ndai. Tapi ndekah waktuna, tapi kejadianna dung ia ceramah, maka mate ia. Jadi, la padahlah kita meremehkan Tuhan bage, sebab enggo lit buktina enda kita sendiri ngidahsa. Mungkin waktu Tuhan ras waktuta beda. Siakap kari, adi misa ku bagenda, adi kulawan Dibata ninta, mis kari aku mate ninta, mungkin 10 tahun nari kari kita maka e terjadi bage. Jadi, kuasa Tuhan itu benar-benar ada bagelah. Ence masalah si selanjutna ka menyembah berhala. Adi berhala ninta, kalak Karo jaman si nai kuakap e pelin-pelin melala kal si nembah berhala. Tapi gundari mungkin adi bas Bandung enda, berhalana lanai baju ganjang megelah, mungkin lebih ke keduniawian, ke harta, kekuasaan, ras si debanna. Lanai isembahna Tuhan, tapi enggo berhala. Sesuatu barang, sesuatu hal yang udah lebih dari Tuhan, e akap kami enggo jadi berhala bage. Ganjangen siakap barang-barang e asangken Dibata, e enggo jadi berhala. Pentingen siakap misalna dalan-dalan asangken muji Dibata, enggo berhala. Ntah pe riahen siakap enggo ras sosial media asangken baca Pustaka Si Badia, enggo berhala bage e akap kami. Em permasalahan si dat masa-masa si gundari. Ras si selanjutna e mekap kekejaman nina, tidak memiliki kasih. Adi si bayang-bayangken gundari e enggo bage jamanna. Lit kalak kecelakaan. Labo si tolong, tapi si videoken. Em si terjadi si idah. Demi konten, misalna. Tuhu-tuhu kejam, aminna pe la kita munuh, tapi salah sada kekejaman akap kami. E maka, lit solusi si tawarken i jenda ndai, ibahan kami jenda dua solusina, e maka mengandalkan Tuhan, saling menopang. Uga ndai Musa, Harun ras Hur, ia mengandalkan Tuhan. Kai nina ndai Musa, "Aku pagi ku das bukit, kubaba tongkat enda." Selanjutna pe saling menopang. Enggo ndai latih akap Musa maka nusur tanna nina, maka kalah ka Israel ndai. Maka reh me Musa ras Harun ras Hur, reh Harun ras Hur, itamana batu ndai, e maka itagangina tanna, e maka menang ka bangsa Israel ndai. Ras enda artina, kalak enda ersada guna kemenangen, sebab ndai enggo ikataken Tuhan, "Adi bage bandu, menang kam," nina. E maka, ia si pertama mengandalkan Tuhan, si kedua saling menopang. Bage pe i bas kegeluhenta enda, bapa nande turang ras senina, terutama kita i bas sektor dua enda, adi la kita saling menopang, kuakap kita bage-bage saja. Adi gua gelarna mementingkan diri sendiri kita, ntah mementingkan program saja, tidak saling mendoakan, kuakap labo kita banci menang bagelah. Jadi, kai kesimpulenna akap kami i bas wari peduaken enda? Iban kami ndai kesimpulen, ntah pe, we, banci ngkataken kesimpulen, tapi banci kari beda-beda kita. Akap kami kesimpulenna e mekap Keluaren 17 ayat 9b. Kai nina ndai? Musa, "Aku pagi tedis i datas uruk njemak ciken si isuruh Dibata kubaba," nina. Iantusi kami ndai maka ciken enda si tuhuna enggo lit bas kita, e mekap perentah Tuhan. Bagi rusur kita ertoto, maka kata Dibata enda jadi ciken bas kegeluhenta ninta, enda bali kal ras Musa enda ndai ibabana ciken, ras ijemakna ngasa ben nina ndai. Jadi em kunci kemenangen Musa dan kawan-kawan. Ipakena ciken ndai, ciken e iakap kami em kap perintah Tuhan, ras idalankenna. Jadi, bapa nande turang ras senina, i bas kegeluhenta jabu lepas jabu, marilah sipakeken ciken enda ndai, e mekap perintah Tuhan, jadi kunci kemenangen i bas kita ndalani kegeluhen enda. Jadi, enda kap kami si banci ibagiken kami, maka i bas wari si peduaken enda, gelah lit min cikenta e mekap kata Dibata, jadi harus si oge rusur Pustaka Si Badia. Enda pe man kami pribadi, keluarga, harus ilakuken kami, sebab adi ngerana saja ngenca, labo mesera me bage kin. Jadi, marilah gelah wari lepas wari, si oge Pustaka Si Badia jadi ciken i bas kegeluhenta, em kunci kemenangenta. Bujur ras mejuah-juah.